आजकल देखा देखी को चलन इतरो ज्यादा बढ़ी गयो है कि अगर कोई दूसरो जैसा कोई फाटो पैंट कोई को पेरी ले, तो फिर धीरे धीरे, धीरे धीरे फाटा को जमानो हो जाए साहब। आजकल छोरा हुन नवा भी लत्ता लावे तो फाटला लत्ता ले आवे, माँ से महंगा मोल का लत्ता लावन ले आवे फाटला, तो पूछो कि कई है रह्यो, तो न्यू के कि यह फैशन है, या डिजाइन है, फाटला लत्ता की डिजाइन। तमारे मालूम है, अभी थोड़ा दिन पहला हमारा गांव में कई हुयो कि हमारे एक, हमारे घर का समझ लो तुम तो, कि हमारी श्रीमती जी की वह कढ़ाई रहती थी नी, कढ़ाई। आजकल महिला हुन कने समय क्यों नहीं है, गौर करने लायक बात है। अन देखो, देखा देखी को कितरो चलन है कि वह कढ़ाई को एक डांड टूटी गयो, हत्तो। उन्हीं कढ़ाई में पहला दो ही साइड हत्ता लग्या हुआ रहता, तो उन्हें सामान चूल्हा पर से उतारनू, चूल्हा पर चढ़ानू, गरम रहती, तो उनको पकड़ने में बहुत आसानी होती थी। पर उको एक डांड टूटी गयो, तो उन्हें दूसरो डांड भी तोड़ दियो। कहे, "दो ही बठेलांगा साथ ने।" इतरा में हमारा अड़ोसन पड़ोसन ने पूछो, "यो कईं, तमने तो बिगर डांड के कढ़ाई?" तो कहे, "तमारा मालूम है नहीं कईं?" तो कहे, "कईं?" तो कहे, "आजकल तो या बिगर डांड की कढ़ाई की फैशन चली रही है।" उन्नी माजीड़ा, तो हमा पियर आड़ी ने म्याड़ी तो सब नवी कढ़ाई भी लावे, तो असी लावे कि जिकमा डांड नहीं रही। "सही बताओ जो तम।" तो कहा, "सही कईं, या देखी लो, हूँ भी लई कि नहीं लई।" तो कही, "मैं काना तो है।" तो कही, "काना डिजाइन सर डले लिया ना छोरा का पापा ने, ना रोहित्या का पापा ने।" वो तमारी की। अन दादा धीरे, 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 धीरे एक बहू ने जाई ने डांड तोड़्या, दो ने डांड तोड़्या, ने या बात असी फैली कि आजकल घरे घरे ज बिगर डांड की कढ़ाई। जब कढ़ाई बनाने वाला ने डांड वाली कढ़ाई बनाई थी, तो उका पाछो को मकसद यो थो कि इना डांड ना का पकड़ ले, इना कड़ा ना का पकड़ ले, अन उतार ले, धर दे। अब हमारी बहना 21वीं सदी की बहुत तेज, अन देखा देखी को जमानो, बिगर कढ़ाई के डांड को, बिगर हत्ता की कढ़ाई को जमानो चली पड़्यो। पहला उन्हें भांडी रहती, एक भांडी, बर्तन विशेष, उकमें सब्जी रांध लेती, अन दिन भर चल्या करतो मामलो। अब भैया, उन्हें कढ़ाई में सब्जी रांधे, फिर एक छोटी तपेली में हेड़े और छोटी तपेली आखी भरी जाए, फिर एक दूसरी तपेली में हेड़े। अन वह सब्जी बनाता समय अलग कड़छी को प्रयोग करे, अन फिर बाद में अलग कड़छी को प्रयोग करे, अन न्यू कहे कि टेम है नहीं हमारा कने तो। तो टेम आएगो कहाँ से? टेम तमारो या कढ़ाई खाई गई। अन दादा, या बिगर हत्ता की कढ़ाई, बिगर डांड की कढ़ाई से अभी कितरी जगह हादसा हुई गया है। कहीं संडासी ना इतनी मजबूत नहीं रही, छुटा छटो हुई जाए, कितरी जगह जो है कि भाई उनके बहुत परेशानी है, पर वी नहीं समझे। उनका तो बस ऊ पड़ोसन का यहाँ कईं है, अड़ोसन का यहाँ कईं है, असो है मामलो। सबका इंदर पटेल को जय हिंद, जय भारत।